Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go, mate ga hamay? Araŋ wane ɲa ka fo sina day no, Umar Haruna, Zarma Tech TV. Inshallah, iri wane hunkuna video ra da araŋ na iri gana dalla dalla. Iri wane ɲa ka fo sina fo no n'iri hã, hala mate no boro ga te ka ni wane foto dake ni wane WhatsApp wo, danga ni wane WhatsApp, alal misali, iri ma furo iri wane WhatsApp ra, iri ma cabe araŋ se ya-cine. Da ni ka ni wane WhatsApp ra ya-cine. Mate kaŋ cine araŋ go ga di, da ni furo ni wane WhatsApp wo ra ya-cine, ni ga di ya-cine mate kaŋ cine araŋ di iri wane WhatsApp wo ra, mate kaŋ cine araŋ go ga di couleur wane go ya-cine, iri na iri wane foto dake iri wane WhatsApp wo, nangu kaŋ iri ga message hantum a boŋ ya-cine. To, inshallah, hunkuna iri wane video ra da araŋ na iri gana dalla dalla, iri ga cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka araŋ wane WhatsApp wo wane wallpaper barmay da, ka dake araŋ wane foto. Alal misali no, iri ma wane zumandi, zama da iri na zumandi, araŋ ma di mate kaŋ cine a go nda no ma, araŋ ma du ka faham da wo kaŋ ga iri go. Ni ma ka ne, ni ma furo paramètre, wallpaper. Mate kaŋ cine araŋ go ga di wane no, iri borey ba hari kulu ga bay, sohõ iri ma fatta, iri ma ka iri wane. Mate kaŋ cine araŋ go ga di, da borey ba hari kulu couleur wane no i ga di, wala binde boobo i si hin ka, i si bay mate kaŋ cine ngey ga te ka ngey wane foto dake wane wo boŋ kaŋ araŋ go ga di. To, inshallah, hunkuna iri ga cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka araŋ wane foto dake araŋ wane, nangu kulu kaŋ araŋ ga vocal te wala message, araŋ wane foto araŋ ga ba, wala day hari kaŋ day ga kaanu araŋ se, foto kulu kaŋ cine no, ka couleur wane barmay day ka dake araŋ foto wala day hay kulu kaŋ araŋ ga ba. So, alal misali, ya-cine da ni furo ni wane WhatsApp wo ra ya-cine, ni ga ka ne beene tombi-tombi ize hinzo kaŋ ni go ga di, ya-cine ni ga furo a ra ya-cine. Da ni furo a ra ya-cine, da ni seleero go Ingilise, ni ga di settings, da a go français, ni ga di paramètre, ni ma ka paramètre ra. Za ni furo paramètre ra ya-cine, ni ma kabu afo, ihinka, ihinza, ihinzanto boŋ ya-cine, ni ma naani ya-cine. Za ni naani ihinzanta boŋ, ma ye ka kabu afo, ihinka, ihinkanta boŋ ya-cine. Za ni naani ihinkanta boŋ ya-cine, a ga cabe ni se ya-cine. Mate kaŋ cine ni go ga di, ni ma ka neewo nangu kaŋ a ga daŋ ni se change, da français mo no a ga daŋ ni se changer, ni ma furo a ra ya-cine. Za ni to ka furo a ra ya-cine, ni ga di neewo, a ga cabe ni se neewo ma fizagu warey kaŋ go a ra haray no. Neewo mo ni ga di nangu kaŋ a ga daŋ ni se mon photo, my photos, ni ma furo neewo my photos. Da ni furo my photos, sohõ iri wo alal misali wane no iri ga ba iri ma dake a boŋ, iri wane foto wane kaŋ araŋ go ga di, iri ma naani ya-cine. Za ni to kaŋ naani ya-cine, ni ga ka, ni ga fizaga ya-cine. Sohõ za ni fizaga ya-cine, mate kaŋ cine araŋ go ga di ya-cine, sohõ ni ga ka neewo nangu kaŋ a daŋ ni se set wallpaper. Ni ma naani ya-cine. Za ni to kaŋ naani ya-cine hinne, sohõ a goro no, mate kaŋ cine araŋ go ga di, sohõ iri ma ye banda ya-cine. Sohõ iri ma ka neewo ka message samba araŋ ma di. Araŋ di mate kaŋ cine a boori nda. Sohõ ya-cine ni ma ka neewo, ni ma ne ni ga message hantum ya-cine. Mate kaŋ cine araŋ go ga di, iri ma ne assalaam. Araŋ di mate kaŋ cine a go da. Ni ma to ka message samba bora se ya-cine, ni ga di a ga koy ya-cine mate kaŋ cine a go da. To, inshallah, mate kaŋ cine iri ga te da araŋ, ne no iri ga ne araŋ se, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.